Adewegan. Ngoding gii-yaa wiizens wenesh gaa-wiijgendwaad da-gashiman niing Punjab, India. Wiinawaa gii-nigaazowag miinwaa gii-yaanaa bangii aki wii-gtigewaad bakwezhganimin. Miinwaa gii-adaawewag da-bakwezhganimin enji-giishnajgeng wii-giishnadoowaad ziizbaakwad, zaawaa-mide miinwaa gwiwnan. Ngoding giizhgak gashi gii-zhiitaa wii-ni-zhaad enji-adaaweng. Gii-gwejmaan wiizensan, "Gda-bashgendaan na wii-giishnadmoonaa gegoo?" Wiizens da-shkiizhgoon gii-bekchaanoon gchi-nendang. "Noosh dash gegoo bebkaan nindayaan adewegan." Gashi gii-adaawenan da-bakwezhganiminan enji-adaaweng. Gii-giishnadoon ozaawaa-mide, ziizbaakwad miinwaa gwiwnan. Gaawiin zhooniyaa gii-shkosesnoo. Wiizens gii-ndawendaan adewegan aapiji, dash gaawiin tesnoo gegoo waa-zhichiged. Ni-giiwed gashi gii-mkaan e-nishing mshkawaag mitigoons. Gaawiin gii-aawzinoo adewegan, dash gii-aawan e-nishing biinish dash gaa gegoo. Gii-zhoobiingweni gii-saadendang apii miinaad wiizens miigwewin. Apii wiizens gii-waamdam da-dengwe, wiin gii-nendam gaawiin da-maanaadenzii. "Miigwech," gii-kida. Gii-aapadaan bagasjiyaan bagasdoon akina gegoo wiin da-shki-mitigoons. Ani-piichi-babaa-bagjiged ni-meyaad, gii-waamaan wiiji-daamaagan gjitood owe boodwed da-zhaapkizigan. Maji-gichi-maagwad pane giinbaapte. "Maanda zigos," gii-kida. "Aabjikaazan da-mitigoons wii-gizhwaag gda-gizhaapkizigan." Owa kwe gii-miigwechkaanaan wiizensan. Apii dash owe e-jaagdeg mitigoons, owe gizhaapkizigan mina-aawang miinwaa gizhideg. Gii-nazaan e-giizhwaag e-waawiyaag bichiizigan. Wiizens gii-ba-ndawaamdaan ngoji ge-jiigateg wii-miijid da-bkwezhigan. Apii gii-noondwaan binoojiins mwid. Binoojiins gii-bkade dash gashi gaawiin gii-yaaziin miijim. "Daapnan maanda bkwezhigan," gii-kida wiizens. "Da-doodam dayaan waa-miijwaad. Giin nooj da-menezin biinish niin." Kwe gii-gchi-nendam shamaad e-giizhwaag bkwezhigan da-binoojiinsman. Daapnan nda-nbiish mooday, miigwech, wikkedia gii-kida, miinaad gwiizens da-biiwaabik mooday. Kiwenzii egakshkagen gwiwnan zhngishni jiishkiing. Nbiish, gii-ngaataagzi. Gwiizens gii-patoo dabaaning, mooshknebdood da-mooday. Miinwaa gii-biidwaan nini ganen nbiish. Nini gii-mnikwen mnik debsed. Niin ndaaw e-meshtoonged. E-gmoodwaad gii-gmoonigoo debendmaa, gii-kida. Niizh e-dekzowaad bezhgoogzhiik naaniibwok mtigong. Gwiizens gii-toon nbiish moodeng. Wiinwaa, miinwaa wiinwaa gii-mnikwewok, wiinwaa biinish bekaadziwaad. Giin gda-yaan nda-mooday wii-meshtoongeyin, gwiizens gii-kida, apii ni-mno-zhiwebziyin. Daapnish bezhik nda-bezhgoogzhii, gii-kida e-meshtoonged. Aaniish gchitwaa miigwewin, gwiizens gii-kida. Gii-mandoenan bezhgoogzhiin miinwaa ni-bmidaabii miiknaang. Gii-dkweshkwaan ganen ninwok nmadbiwaad kichgatek mtigoon. Miinwaa gii-mnokonyewok. Dash gii-zhinaagziwok maanaadziwaad. Aaniish ezhwebak? gii-kwede gwiizens. Bezhik shkinini gii-kida, Nda-ni-zhaa enji-niibwiding. Gondag e-mdwechgejik wii-mdwechgewok. Dash giishpin zaageyaa bmoseyaa, e-niibwitook kwe nga-baapik. Gwiizens gii-gwaashkni goshne bezhgoogzhii. Miinwaa gii-miinaan sabaabiin nen shki-nini. Niin gii-bmaadiz akina nda-bmaadziwin e-yaasid bezhgoogzhii. Giin mnezin nooj biinish niin. E-mdwechgejik gii-naaniibwok miinwaa nagamwok apii wiinwaa ni-naaniimwaad miiknaang. Shkwaaj e-mdwechged gii-boontaa. Miigwech gii-mno-zhiwebziyin. Gii-miinaan gwiizens e-gnaajwong adewegan. Gwiizens gii-noondaagzi gchi-nendang. Gii-aabtaan bagasjian miinwaa papagjian da-adewegan akina ni-giiwed. Ngashi gii-zaagjiitam wii-waabndang wegnesh e-mbiigweg. Gwiizens gii-wiindmawaan dbaajmowin iw mtigoons, bkwezhgan, mooday, bezhgoogzhii miinwaa adewegan. Apii giin mno-doodman, giin gda-mno-zhichgewinan neyaab da-biskaabiinoon giin, gii-kida ngashi. Owe kinoomaagewin gwiizens gaa wiikaa da-nendziin.